Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring pamargi digital ID utawi identitas kependudukan digital kadadosang silih tunggil inovasi Ditjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri sane kantun kalimbakang. Rauh mangkin identitas kependudukan digital kantun nglaksanayang uji coba majeng pegawai ring Dinas Dukcapil kabupaten, kota sajebag Indonesia, rumasuk Kota Denpasar. Kadis Dukcapil Kota Denpasar Dewa Gede Juli Artabrata maosang, salami puniki paiketan dane wau nelebang ring wewidangan Disdukcapil, sinambi nyantosang juknis saking pusat, ngenenin pamarginnyane ring tengahing krama. Kawewehin rauh mangkin kependudukan digital sampun kamargiang majeng staf Disdukcapil anutin pawarah pusat. Santukan wau ngawit mamargi sane ngawinang durung sida katelebang ring tengahing krama. Anutin pawarah saking Dirjen Dukcapil, pamargi identitas digital kamargiang nglintangin makatah undagan majeng krama. Kakawitin mamargi majeng pegawai ring Disdukcapil kabupaten, kota, raris nglantur majeng pegawai ASN sajebag Indonesia. Antuk selanturnyane kalimbakang majeng mahasiswa miwah pelajar. Identitas diri kependudukan puniki nenten wantah marupa KTP, nanging taler ngenenin data sane lianan, makadi KK miwah sane tiosannyane jangkep dados asiki data, rumasuk kaunggahang sertifikat vaksin. Disdukcapil Denpasar setata rajeg medalang inovasi ring sajeroning ngicenin ayahan kependudukan majeng krama. Tios nelebang digitalisasi ID kependudukan, daweg makatah lintang, Disdukcapil taler sampun ngawit nglimbakang ayahan ring suang-suang kantor perbekel miwah lurah. Sakadi antuk nyetak KTP, nenten malih muatang krama rauh ka kantor Disdukcapil, nanging sida nglintangin kantor perbekel utawi lurah. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.